اتھے تساں اگے جانے جو، تے اے سوراخ تساں کی، ظاہر ہے کلوز اساں ہونے جانے آں، سوراخ بڑا نظر اچھنا سی۔ تساں اس سوراخ وچوں پورا گاؤں چیک کری سکنے جی۔ اے تساں تکو ہے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ والی فر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کن تے۔ اج اساں موجود ہاں جی اپنے دیہات نے کھیتاں وچ، مطلب کہ اساں گھروں باہر نکلی ہاں، تے اس ویلے اساں جیڑے موجود ہاں جی او باڑیاں وچ موجود ہاں، تے نکلتے ہیں اج پھرنے ترنے واسطے۔ چہل قدمی سمجھی کنو کری رہے ہاں، تے باقی اج ساڑے نال ساڑا کتا وی نال آئی گیا۔ اے پھرنے ترنے ساڑا آئی گیا، ذرا کھلا ہونا ہے، تے اے وی آخنا اساں جساں جی پھرنے واسطے۔ تے ہن تکو ہے کدھر رخ ہونا ہے، باہر تے نکلی ہاں، کوئی پتہ نہیں کدھر جاساں۔ باقی اج تساں کی چیک کرانے آں جی اپنے گاؤں نا ماحول۔ گاؤں نا ماحول کہہ چیک کراساں، اتھا تے پئی گیا گند۔ اے راہ جانا پیسی ہے، اتھا ہن بوٹی ہوئی گئی راہ وچ۔ تے بوٹی چوں ہن ننگنا کسے، ظاہر اساں کی ننگنا پیسی سائیڈ، باڑی وچوں ننگنا پیسی ہے۔ تے فر جے تے اگے کوئی سرے پر لگساں۔ تے باقی اج کوئی گائیاں شائیاں کوئی گھٹ اساں کی نظر آئی رہیاں۔ مال مویشی اج گھٹ ہے، ماڑے لے اج کوئی دور چلے گئے۔ تے اساں کی ماڑے لے سفر کوئی لما شما کرنا پیسی ہے۔ چھوٹے سفر ہی کچھ ہون نہیں گیا۔ ظاہر ہے ہن اتھا پٹھے شٹھے ختم ہوئی گئے، گھاہ شاہ ختم ہوئی گیا۔ باقی او پار دب رہی گیا، دب جانور کھانے نہیں، کیونکہ اس نال انہاں نی زبان کٹن جانی ہے۔ تے اے تساں درخت تکو جی، اس درخت دے اندر تساں کی کافی دروازے وغیرہ وی نظر آئی رہے ہوسن ہے۔ تے انہاں دروازیاں کی تساں اگر کھولو تے اندروں کہہ نکلسی ہے۔ تے اندر تساں جے تے تکو ہے، اے تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی جی گلاس، گلاس ہے پانیا والا۔ تے اے وی ہن بھرن گیا مٹی نال۔ ظاہر کسا اتھا رکھیا ہوسی ہے جی پانی، پانی نال کسا گلاس وی رکھیا ہوسی ہے۔ ہن تکو ہے او بندہ اتھا مڑنا یا نہیں مڑنا، لگنا تاں بڑا پرانا اتھا گلاس پیا ہوا۔ کیا تاں اسے ہی پیدا کیتا ہوا ہے جنڈی۔ باقی اے جنڈ تساں اگر تکو ہے تے اس جنڈی کی لگی ہوئی بیماری، باہروں تاں بڑی صحت مند دسنی، پر اندروں اے خالی ہے۔ ادھر ہی تساں ادھر پھرو، اے تساں چیک کرو جی، اللہ نی قدرت، بوٹے نے اندروں بوٹا جمی آیا۔ اے تساں تکو بڑا سا صحت مند بوٹا نظر اچھنا ہوسی ہے۔ اے جیہا بوٹا ہے جی پھواڑی نا بوٹا لگنا ہے یا توتا نا بوٹا ہے۔ تے باقی اے جنڈ تساں تکی ہے، اے جنڈ اس ویلے ہن ختم ہونی پئی ہے، سکنی پئی ہے، اندروں ہوئی گئی ہے بھگی۔ باہروں تاں بڑی صحت مند لگنی پر اندروں ہوئی گئی ہے بھگلی، ظاہر اسی بیماری لگی ہے۔ تے باقی او پار تساں کی بوٹا نظر اچھنا ہوسی ہے، او بوٹا جیڑا ہے سی نا جی جنڈی نا سی ہے، او وی سکی گیا، اسی وی ظاہر ہے کوئی بیماری شماری لگی ہوئی ہوسی ہے۔ اتھا جنڈیاں نے بوٹے بڑے ہونے سن، اساں اچھنے ہونے ساں کھانے شانے آسطے۔ اج اساں اتھا آئے آں، کوئی جنڈ اساں کی پھلی وی نظر نہیں آئی، باقی جنڈاں وی سکنیاں جانیاں۔ او پار جنڈ ہے، ادھر جنڈ ہے، او اپر جنڈاں ہے۔ اے جنڈاں ہن نویاں مولیاں آئیاں، او جوان ہوئی گئیاں، پر اس جنڈی نال کچھ وی نہیں لگایا۔ اور تساں کی جنڈی نا بوٹا چیک کرایا سی، اے تساں جنڈی نا بوٹا چیک کرو، اس جنڈی نے بوٹے چوں ہوا پار ہو جانی ہے۔ اے تساں تکو ہے، ادھروں تساں پار علاقہ تکی سکنے او، پار تساں کی نظر آئی رہی ہوسی جی مسجد۔ مسجد ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے، تساں کی سائیڈ ویو دساں، پر اتھوں تساں تکی سکنے ہو، اس سوراخ وچوں تساں کی تورو تور مسجد نظر اچھنی ہوسی۔ ظاہر تساں دور دور ہونے جاسو ہے، سوراخ نکا ہونا جاسی ہے۔ تے باقی اتھی تساں اگے جانے جو تے اے سوراخ تساں کی، ظاہر ہے کلوز اساں ہونے جانے آں، سوراخ بڑا نظر اچھنا ہوسی۔ تساں اس سوراخ وچوں پورا گاؤں چیک کری سکنے جی۔ اے تساں تکو ہے مسجد، اے مسجد اس سوراخ وچوں تساں کی نظر آئی رہی۔ باقی اتھی تساں ادھر پھرو تے تساں کی پار ہے مسجد نظر آئی رہی ہوسی ہے، گراں نظر آئی رہی ہوسی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت گراں ہے اور مسجد ہے۔ باقی اگے تساں جاؤ تے ادھر تساں کی باٹھیاں باڑیاں نظر اچھسن، انہاں باٹھیاں باڑیاں چ تساں کی اس طرح نی بوٹی اور الرجی والی بوٹی تساں کی نظر اچھسی ہے۔ اے تساں تکو جی، دوئی سائیڈ تساں کی سوراخ تساں کی جا ہے سی ہے، اور نظر اچھنا ہوسی ہے۔ پہلے بھگیاں ہونیاں جنڈاں، پھر جائی تے بعد ہی ختم ہی ہوئی جانیاں۔ جی ماڑے دوستو، اتھے ہی گرائیں نی باڑیاں چ موجود ہاں، تاں اج اساں کی جیہڑے بوٹے نظر آئی رہے، بڑے ڈفرنٹ نظر آئی رہے۔ تاں اے بوٹے جیہڑے ہیں اندروں تے بھگے، باہروں صحت مند ہے۔ تاں اک بوٹا ایسا تساں کی چیک کرایا کہ بوٹا تاں ہے، پر اس نے تساں اندروں گزری سکنے ہو تے پورا اگے تساں کی گراں نظر آئی رہسی۔ تے اتھے ہی اساں کی اک اور بوٹا نظر آیا، او تساں کی چیک کراساں۔ اے بوٹا انہاں سوں کافی ڈفرنٹ بوٹا ہے۔ او تساں جیہڑے بوٹے تکے نے جی، او سکی گئے سن تے یا او اندروں پھگے سن، ذرا ختم ہونے نے قریب قریب سن۔ تے اے بوٹا جیہڑا ہے نا، اسی تساں تکسو ہے، تے می تے جیسا شیپ لگنی پئی ہے تے ظاہر ہے تساں کی وی اس طرح نظر اچھنا ہوسی ہے۔ تے می تے ظاہر ہے جیہڑا نظر اچھنا ہوسی، میں چیک کراساں، او باساں کہ میکی کیا نظر آئی ہے، تے تساں وی باؤ کہ تساں کی کیا نظر آئی رہیا۔ تے آہلا بوٹا تساں سامنے والا چیک کرو تے اور باؤ کہ اے تساں کی کیا لگی رہیا۔ می تاں جے کچھ لگی رہیا، او اے لگی رہیا کہ اے دل می لگی رہیا، دل بنتا ہویا اے کہ اسی کی کٹیا گیا۔ ظاہر ہے اس نیاں ٹالیاں شالیاں اس طرح نیاں نہیں مولیاں، اگر پوریاں اس نیاں ٹالیاں مولن، اے تساں کی پورا دل نظر آسی، وچوں اے خالی نظر آئی رہیا، پر اے پورا دل بنتا ہویا میکی نظر اچھنا۔ تساں وی باؤ کہ تساں کی کیا لگی رہیا، واقعی اے دل لگی رہیا یا نہیں لگی رہیا۔ اج اساں کی جیہڑے بوٹے نظر آئی رہے، او ڈفرنٹ ٹائپ نے نظر آئی رہے۔ اللہ خیر ہی کرے، ماڑے خیال اج ویڈیو ساری جیہڑی ہے نا، او بوٹے بوٹیاں پر ہی نکلی جاسی ہے، اور باقی جیہڑا کچھ ہے نا ماحول، او چیک نہیں ہون گیا۔ تے ماڑے خیال اس بوٹے کی اتھے ہی ہن رہن دیو۔ باقی تساں اے بایو کہ تساں کی واقعی اے دل لگی رہیا یا نہیں لگی رہیا۔ تے باقی ادھر ہی تساں ادھر پھرو، تے تساں کی سامنے مکان نظر آسی۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھی ہے۔ اتھے گراں وچ کوٹھی تے بنی گئی ہے، تے پر اس نے چ جیہڑا دیوار شوار نہیں پھیریا، اوپن کوٹھی ہے، کھڑکیاں شڑکیاں وی نہیں لگیاں۔ ظاہر ہے تیار ہوئی رہی ہے، کم اس طرح کلوز ہویا ہوا ہے، تاں ہور ماڑے خیال کچھ ٹائم بعد اے کوٹھی تیار ہوسی۔ ماشاءاللہ اگر تساں دوروں تکو، بہت ہی خوبصورت اے کوٹھی نظر اچھنی ہے۔ ظاہر ہے جیہڑی کوٹھی بنائی گئی نا جی، میرے چ بنائی گئی ہے، اور اس نے ارد گرد کوئی مکان نہیں ہے، جیہڑے مکان ہے نا جی، او دور دور ہے۔ ذرا سا اوپن ہوسی ہے کوٹھی، میرے چ بنتی ہوسی ہے، اس نی جیہڑی خوبصورتی ہوسی ہے، او اپنی ہوسی ہے۔ تے باقی اساں کی نظر آئی رہیاں ہوسن اٹاں، اٹاں اتھے پیاں وا، اور جیہڑیاں اٹاں پیاں وا، اس نے تاں اک دیوار آستے پیاں وا، تے باقی اس نے صحن واسطے اے اٹاں اتھے رکھیاں گیاں تاکہ انہاں کی بنایا جائے۔ باقی جیہڑا اس کوٹھی پر کم کیتا گیا جی، او ٹائل شائل لائی گیا، رنگ شنگ نہیں سی کیتا گیا۔ ظاہر ہے ٹائل جیہڑی ہے نا، اس نی چمک اپنی ہونی ہے۔ ظاہر ہے جی اگر ٹائل گندی ہوئی جانی ہے تے بندہ کپڑا شپڑا ماری تے اس نی صفائی شفائی کرائی سکنا، اس نے بعد اس نی دوبارہ چمک جیہڑی ہے او نکلی اچھنی ہے۔ تے باقی دوستو تکو اے بوٹی اسے طرح ادھر وی مولی ہوئی ہے، جس طرح کہ میں اگے بائی رہیا ساں کہ جیہڑیاں باڑیاں بٹیاں ہونیاں، اس نے بوٹی اسے طرح ہونی ہے۔ تے باقی آ کتا جائی رہیا کوٹھی نا معائنہ کرنے واسطے۔ مڑیا مڑیا، نہ جائیں ادھر۔ اے تے کوئی کتا بجھنا ہے گل، واپس ہی آئی گیا، گیا نہیں ہے کوٹھی نے اندر۔ جی ماڑے دوستو، اساں بوٹیاں نی جان چھوڑی تے اس ویلے اساں جگہ چینج کیتی ہے، کوئی سسٹم تھوڑا چینج کیتا ہے کہ اساں آئی گئے آں اگے۔ تے اس ویلے اساں جیہڑے موجود آں جو، تساں تکی سکنے او بیک سائیڈ پر، بنی نے اپر موجود آں۔ تے بنی اساں کی منجھ شنجھ تے نہیں نظر آئی ہے، پر اک چیز نظر آئی ہے، او وی اکثر بنیاں پر پائی جانی ہے۔ تے منجھاں تساں تکیا ہی ہوسی اکثر بنیاں شنیاں پر ہونیاں۔ اج جیہڑی چیز تساں چیک کراساں جی، اگے جیہڑی چیز تساں تکی سی نا، اس نا کلر تکیا سی نا، اے چٹا ہونا سی، تے اج جیہڑا تساں کلر کراساں جی چیک، او ڈفرنٹ ہوسی ہے، ٹوٹل اس نا اپوزٹ ہوسی ہے۔ تساں چیک کرو جی بطخاں، میں گل کری رہیا ساں بطخاں نی، تے بطخاں تساں چیک کرو، تساں کی جیہڑیاں نظر آئی رہیاں، اے کالیاں ہی آں۔ اگے اساں جیہڑیاں تساں چیک کرانے ہونے ساں، او چٹیاں ہونیاں سن انہاں کلر۔ زیادہ اکثر جیہڑیاں پائیاں جانیاں بطخاں، چٹیاں پائیاں جانیاں۔ باقی تساں تکو ہے، پانی چ جائی رہیاں ترنے واسطے۔ باقی اے اڑلا پار تساں نظر آئی رہیا سی، اڑلے چوں پتہ نہیں بچے شچے آئے یا کون ہے، تے بطخاں او جائی رہیاں نے اپنے گھر۔ یا ساڑے ڈرے نیاں ماریاں ادھر چلیاں گیاں۔ ہن پتہ نہیں پار جائی لگسن یا کدھر جائی لگسن۔ جی ماڑے دوستو، شام نا ٹائم ہوئی چکیا، تے سامنے تساں کی نظر آئی رہیا سی جی سورج۔ سورج نا تساں رنگ تکو تے اس ویلے ریڈ ہوئی چکیا۔ ظاہر ہے اس ویلے اے ڈبنا پیا، تے اس نا رنگ پھر ظاہر ہے ایہا جئی بنسی۔ اس ویلے اگر تساں تکو ہے، تے بالکل اے پتہ لگنا پیا چند ہے، چند تے نہیں ہے، پر اے سورج ہے۔ تے ادھر تساں ادھر پھرو، گاؤں نا تساں ماحول تکو ہے، تے گاؤں چ اس ویلے شام نا ٹائم ہوئی چکیا ہے، مغرب نا ٹائم ہونے آلا ہے۔ تے تساں ویو تکو ہے، تے سورج لہی چکیا، دھپ اس نی تساں کی نظر نہیں آئی رہی ہے۔ ظاہر ہے سورج لہی گیا تے پھر اساں کی ماڑے خیال گھر جانا چاہینا، زیادہ اتھے باہر پھرنا نہیں چاہینا۔ ظاہر ہے اک تاں مچھر ہوئی جاسی ہے، تے باقی کوئی ڈنگ ڈال باہر نکلی جاسی ہے۔ ڈنگ ڈال سوں مراد سپ وی ہوئی سکنا تے اور بچھو وی ہوئی سکنا ہے۔ ظاہر ہے اس ویلے گھاہ شاہ تے اڈے ہے کونی، ساونے نے مہینے چ زیادہ باہر نکلنے سن، ہے کہ ڈنگ ڈال سپ وی نکلی سکنا سی، بچھو وی نکلی سکنا سی۔ ہن تاں اس طرح سسٹم کونی ہے۔ گھاہ شاہ تے ڈنگراں منجی اوڑیا ہے، کوئی اتھے نظر نہیں آئی رہیا گھاہ۔ ظاہر ہے اس ویلے صرف مٹی نظر آئی، ہور کوئی چیز نظر نہیں آئی رہی۔ تے ماڑے خیال ہن گھر جلاں، نہیرا زیادہ پئی جاسی ہے، اے نہ گھر جاں تے روٹی وی نہ لبھے۔ جلدی جلدی گھر جلاں تے روٹی شوٹی اج گھروں ہی کھانی ہے، باہروں نہیں کھانی ہے۔ مکھی نہیں جان چھوڑنی ہے، مکھی چمٹی گئی اے۔ ظاہر جی باہر اچھو تے مکھیاں نا وی سیزن اس ویلے چڑھی گیا، مچھر تے ہونے ہی ہے، مکھیاں وی نہیں جان چھوڑنیاں۔ تے باقی ہن ماڑے خیال تساں کولوں گھننے اجازت، اس دعا کہ تساں نی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو گھنی تے حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔